Mei ta Khrista zanc khou rui na salem sw e. Mei mathiuna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei tei naimei sw diu. Kumna neihlamei tei mbumei sw diu twmei sa ni e. Lungsan khit, gat khit, gat khit, neihlamei bu khit khit khang, neihlamei ten sam khit khit kei zada mei, mei tuang problem na kei khit khit ni lungsan ni khat. Kumna pun sini Khrista tuang ram gay, katuang nzianmei, neihlamei tei aniu tiilou kan ti so, tei kumna aniu Khristianmei tuang panty thu gay khit khit kum khang di the. Kazaeng ring khit khit, kumna kathay hei, thay gay khit khit, bang pei kei bang pun sini, thay gay khit khit tuang panty, aniu tuang panty tha, thing bang aniu how mei tuang, kamlou bang, kum ta, ba ba ni bang mei sam khe. Kathay gayna thaymei tuang panty sw aniu ta kau bammei tuang ni the. Bai tat tamei nunc e, aniu thay the, Gentile mei nunc le ni sam ge. Aniu thu, kau bang paloumei, kahym kazang rui na, katuang ganv tei lungc ganv di khang, kau bammei nunc e, aniu guayna, amu manga bam the, mi tei aniu Ravguangc thuanc kuna bam da kho twmei hei salou ni e. Kasai hei aniu khang thukmei tuang Bible khang, Bible khang khou rui na, aniu khang saekna khang, makum tow sam lana, aniu ta da kho twmei hei salou ni e. Ta kanmei tuang Friday, Sunday khou ta, nzianmei tuang lam khou laalou kan e. Nzianmei khou tei aniu ning so, ai nang ta nzian e, ai kata nzian e, ata nzian e twmei hei tabui tuang rui na aniu how ning so twmei lam khou saek salou kan the. Gay ta, ta rui na, nzian e, nzian e, ai kata nzian e, ai kata nzian e, ata nzian e twmei na ai how. Sakhwang swmei, kata sakhwang swmei, how rui ni, nzianmei hei how ni. Nzianmei hei, lian nimei how nimei thu, khat khat ta, sakhwang swmei, nowpu kanei kat khou, akhatni puipu le na kat khou, kaikhun khou, pounei, thunna kat khou, kandih khou, nam khou, church khou, khat khat ta nzian e twmei hei how nimei hei sakhwang swmei twmei tei, ta kanmei tuang pri twmei tei laalou the. Asei rui na, aniu nzian e twmei hei tabui rui na how ni na, tui thei, akhat khat ta kadanmei, arui na, nzian e twmei hei thay kan di the twmei tuang lam khou tei rui na kan salou nimei tuang the. Aniu nzianmei hei, lat sa na ram e, speech, gay gaymei, chap chamei ling the, gay ha ling the, kiang, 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 kiang ling the ni, gay ling the twmei khou rui kan lam ta ram e. Nzianmei twmei thu, speech na ram ge, lat sa na ram ge, nzianmei twmei thu, kadanmei, khat khat ta kadanmei twmei hei nthukmei e. Caring is an expression of love. Khat khat ta kadanmei twmei hei nzianmei, mi khou tei lian e. Aniu sei, Khristianmei khat swna, Gentilemei swmei khou tei na aniu tei, kanac nunc twna kauloumei khou tei, tabui tuang lulung khou nang ai lungc bam cho? Khrista tuang nzianmei thu aniu laa tow the, Ravguangc rui ni ta nzianlou the, gay the, neihla the, aniu swanna, latna, kadaeng bam the, gay hak kan the, aniu kum kan the. Mi khou rui bu lana aniu Ravguangc tuang nzianmei laa towmei nunc swna, aniu kadan bam de, akhat khat tei kadan bam de twmei hei aniu jat zau khou, kakhan zau khou, yes, ai nzian bam de, mi kiu kadanmei na lian bam the. Aganv ta, nzianmei khou rui ai lianlou kan the twna pui nunc, sa nu khou hei ning e, sei pui nunc keyna bam the, peyna na the, nangniw ganv ta, ai nzian ning the, kadanmei lianlou kan ning the, seba swlou kan ning the, kadanmei tuang taanv talou kan ning the, kumna khou nzianmei nai si, twna kiu ai lungc dat kan ning the, ganv ni o, now ta nzian e twmei ai thay the twmei nai bammei tan hei ning e. Ganv nunc rui ni, pu nunc guay nunc rui ni, aniu rui ni, aniu now ta kadanloumei khou ta, aniu now rui na aniu kaipui rui na, o, kaipui hei ata nzian e twmei hei kaniw ni thay bam mei tan the ni. Thay tang sak ni na bam nuh e. Kalam tu nzian kadanmei tei lialou gay san makmei ta, ganv bam hei, sa tei the, kadanmei hei, wat mi ni nai bam gay khe nuh e. Twmei tu kadan thay rei mai ti e. Ganv bam ni kadan thaymei nai ti te. Kadan sui na kadan thaymei sa nai the ki gaymei, ai ningmei e. Kadanmei hei, lian rau maimei zauc hei aniu nai bam kum e. Kadai sina aniu tribalmei nunc, Zeliangrongmei nunc tina sa lam ta, emotional sw sw gaymei e. Aniu mei nunc hei emotional oriented. Lou loumei tuang, hiu hiumei tuang, kadeng tuang, tang ta rin, thay dat mak ra, lualou ra, huklou ra, sw. Hei tuang kummei za hei aniu tribalmei khou, North Eastmei khou gay e twna hei kumna sa e. Ramei church nunc ram bam nuh e de, aniu thu kumna bam nuh de ki thu. Heikumhmei hei nai e, heikum khang ram khe. Ganvmei nunc ni, kanow ti hei, pui nunc ti hei, nac nunc ti hei, pu nunc na, kadanmei hei lialou khang twmei hei nai the. Aniu Bible khou palou bam the, ntukmei tuang Bible bam the, mi khou hei nzianmei tuang lam khou hylou the. Lungc ryanrana bammei ta, hau sini, kakhou nzianmei pat mak ge tha, wat the tu ni, nzian la mak the tu ni. Lungc ryanrana bammei tei, ryanrana bammei meic ganv khat ta, kage naina bammei khat ta howlou ki, nzianmei patna, atanlou mak ge tu ni tha, mi tei guang tak mak khe. Mi tei num ge, kamei Ravguangc ta nzian e twna, akumhna sa ngam nina sa, Ravguangc ta nzian e, akhou nzian nai twmei hei kumna sa ngam nina sa, sa ngam mak khe. Sai ni, last time twmei the, katuang percentage ta correction swmei ganv khou, fact checking swmei tuang ganv khou ai la puni the. Aniu fact checking ni peyna so, ai sa bammei guay ni ta swmei la nuh mak tuang se. Campaign khou sw bammei guay ta swmei la nuh mak tuang. Donald Trump le Kamala Harris debate swmei tuang ganv khou ta, meic kamei kan thum, team bam bam twna how makmei ta, kumna kamei sa bammei ta swmei la sw, ting khou sa twna, kamei la sa mak ke, sa how bammei ta sa tau mak ke, ni ta bam sw khou ha, kading kading khou fact checking ni sa. Heikumna swmei tuang ganv the. Kumna main khat pu pui rui na, thau ting rui na, lecture sw sw ha bammei ta kaguay na swmei la lou mak the. Bible khou zang ni the ni. Kamei sa bammei swm tei, sa hianmei khou katun khou twna la sa na khat ni kan thu, lau tau thu mak tu ni twmei niw thay nina de. Mi hei aniu mature swmei, Christian sw sa na sw bammei nunc ni, Ramei mana Baptist Church mei nunc, church mei mei guay na, meic phamei khat na swmei tuang the. Sa hei niu, nzian e twna sa lou ni, Khrista Ravguangc tuang ram nzianna khou nai twna sa na bammei kiu, nang mi tei proof swmei tuang swna, kadanmei nai bam de so. Aniu, meic gaymei, pu khat tuang lam tei aniu, Luk theng tei zauc e tei, how tei ni so, Luk ru khou tei, aniu zauc tei meic gaymei, Samariamei pu tuang latgiam nai ni. Meic gaymei pu the. Kummei zaeng tina mi ta salou bam ta, tei ta kamei how tuang se, ryanrana bammei pu ta, baina san bailou na bai guat liana pagri theina bammei pu the, half dead na sa. Hei pu tei how the, kamei tha, how lana kadanlou tuang se. Heikum ta amu, akhatni Levimei pu ta how de na, how the twna sa ni. Kummei ke tat lay, tat se. Kadanlou ma tuang. Khinamei naimei ha. Samariamei pu, gaymei pu khat. Kakhou nzianmei pat the. Nzianmei pat ki. Ryanrana, sang khou, bammei pu ti ha. Katuang kazam kazei ta, duanglou lana, gin kai khat khou, mei phungclou lana, syan, katuang syan ti halou. Ai guang le gena ti halou, kum e na sa de. Kadanlou ta, thau tei lana, duanglou lana, syan rui ni tuang ta, katuang syan rui ti lana. Howmei tei, kakhou nzianmei pat the, kumna, kadanmei tuang taanv tei, talou tuang the, twmei hei, aniu Bible khou zauc e thei, how the. Mi hei nzianmei, Ravguangc tuang ram nzian. Asei hei Bible khou sana bammei, nangniw khou nzianmei nai the. Nangniw khou nzianmei nai the a. Hei kummei tu tha. Mi tei taanv rui na, ndak o. Kadanmei rui na, aniu nzianmei ti hei, ndak the. Nang nzian e twmei hei, ndak e twmei hei, aniu Bible khou zauc thei, how puni the. Mi khou tei, kaluaina paulou ni e, Reymei John, kathumh khou tei. Lungc ryanra bammei ta how sini kakhou nzianmei bam patna di the. Kamei Ravguangc ta nzian e twna kumna sa ngam na so, ana thiu. Aniu latna rui nzianmei khou, tiki taanv ni khou, khatni nchumhmei khou, nzian khou, nchumhmei khou, taanv khou, aniu nzian ni the. Mi tu kadanmei tuang taanv ta, anei, taanv dat kan the, twmei hei Bible khou nthan nai lou tuang the. Asei hei aniu nzian e twmei kiu, kadanmei khou tei na, aniu taanv nuhmei tuang thiak, mpeyna khang nai the. Mi tuang kandih hei, kadanloumei tei, kage naina bam the. Kaikhunc khou, kadanmei kage naina bam the. Ai kage naina bam the, kadanloumei kage naina bam the, nang ai ni. Nang ni kadanloumei ta kage naina bam the. Aniu nac nunc ni kadanloumei ta kage naina bam the. Puipu nunc ni kansw kanchak na lam, mei guayna kadanloumei ta, kahau kage naina bammei sin the, twna sa lak lak khen ning e. Ganv rui na now nunc ta kadanloumei twmei hei, nthuak ti the so. Kadanloumei ta di the, lat na ra bine nang rau twna sa bammei pui ni na nunc de. Aram church nai bam kan the, sei kan ki the, tura na kata. Lat sa tham kan kata ni. Nang ni, atan khou la zan bine. Tuang nu de ni pu nunc ta. Ni lu ni pu nunc tuang thau lam kana kum tan lu bam nu ni na ni. I kadanmei tei di lou bam. Zipri bammei tuang ganv khou phey ban lou nu e, lou nu e. Phey ban sw bam na tui the. Niu now khang na, nang khang ta sw tui the. Khang si kei ni ganv khou, se tau hei temperature naimei ganv the. Weather ni rai sang ti mak na. Kummei thu nai kaipui, kapumc chaeng na su na, pu na bammei ta kum ni na. Ganv nunc na kum ni na, pou nunc pey na kum ni na, kakhang pu na tiilou ti ta tuang se. Nang rana pu na tu na zam na tu nu khou tuang, kadanmei nzian e ta ni khou ta de ne. Practical life khou lungc de na lungc mak tuang se. Taanv kazak. Pu ta kakhang pu rana ti tuloumei ta ding kha nai na. Ganv nunc guay na. Hei tei now rui kahau nunc ni kage naimei si. Nzian e twmei tei ni mak kahau ni. Zip thau liau khou ta, nzian zip thau nu, zini the tuang na, kut bammei tuang ta de na, hei tei tuang ram. Sa nu ram hei tuang thiak ta, pu nunc guay na. Anei now, akhang si na bam guay the, pu liuloumei ta the. Vitamins kage naimei timei ta the. Phone calls loumei ta the. Pu lou bam khang pu, nei kiliumei ta pumei ta the. Nai pou na thaloumei ta the. Lou bammei ta the, pu ta tiiloumei ta the, pu ta. Mi tei kadanmei ta. Nzianmei tei. Su rap na nei, kaipui na rui na. Hei ta sa bam mak mu de weakness dau ni ka ta sana winter ka. Summer ka ni de. Puan hei ra ka ni na ka bau ka ra da ni ka. Ka bam ka ni ka ni ka na ka kan ni ne. Nau tu ze ne tu tu ko mi ke ka ta tu pai sa ko ko sa na tu ni. Ei te wai. Nau tu ram za ta. Ara ne fact checking sa tu ni de. La sam tu ma. Ai sa mi su na sa fact checking sa ne. Nau ka si pai sa ma ko sa ta ai la ni nau ko zi ni. Thui pa ni. Kalam ka pa ni su na bam nei. Nkung na bam nei. Corona ta sa lo ni tai wa ni su dai, zi ni ta ni lian dai, lian ma khe, ni kan na sa, ni sa ta na, sui ma khe. Nai nau ta zi ni ta ni kai pi ta zi ni ta ni nai ni. Phey sau, sam lou mei ta tuang. Guak na phey, sau kha lou mei ta tuang ni. Yes. Nai nau ra khai pui, khai pui, ne. Oh. Aga na ta zia ni de ta ni ne de sa pra dai. Lung nei ho, nei la ha, lung nei. La, lung nei, nei la. La ni, nai bo pui ni ka. Nai bo ni ya de. Nai bo. Sumei ganv, ne khuay dui lum, ni ra ra dui lum mei, rui na po ki bam mei ra bam ni ni. Sa kum mei sa ka ki bam ni de. I thu dui su ri ki wen na po ni. Na tu tam ni ko ngai, na sa ka wan ka sina, zai na kum ni dai bam ni ko ko ha. Su de ni ki. Na khou si khiu liu, khiu liu sai tha. Gang na ni, tum na ni khiu liu, ni ne ko ni sai ta, khiu ni ma ni khiu ge na. Phone ta na na, na kum ko bam nu ma ni, na ni khiu than ni ta ni ne. Ei ko mei ta tha. Mi hai, nai, gan ta ni. Nai nau ta ta ne tu ka, ka ban kum na, su na bam ne, gin na bam ne, than na bam ne. Ta ko mei ban sa tho, dui su ni ge di tha, than na ni. Sumei sa ni nai de. Ei kum ni nai de. Hei kum mei tui tha. Nai na, tu na po ta, gan po ta. Piu nga mei tui tha. Ra po, ra tuai mei hou, na sa mei de. Piu kan sa ma ma na, na lan ta ding. Hei, ngam mei ding su ta, ngam mei tu pai mei. Kha lo mei ta ding, kha lo mei ge nai ta. Ki tha nai, nau, kan se nai, kan se. Hei kum kan su mei, kum mei tuang gan. Na pua, gan pua, lai. Gala, na lai. Su than khou mei ta ni, nai nau ta kan ni bam ba ni ta ko da. Mi hei rui na, anau, kanau ta, aga ni na kan si ni, mi hei. Lian tuang ta, practical tuang ta ni. Tu mi hei. Nai the. Nau nunc ni, mi tuang luan, ko ta nuai di tha. Simroi sou na kadan lou mei, gan ta kadan lou mei. Titu tizang lou mei, nkha lou mei. Kasiam karui lou mei. Kapuan karai khai mak ge. Kage nai, kage zau na kasiam karui lou mei. Thau, ti lou mei, thau, tei lou mei, e ngan nai hei. Kata lou tu tu e ngan nai ni so. Mi chai nau na na ka ro. Kai pui tan zen ha ding, dei dei tu thai ni tu se. Lat re ra ko, lat na re ra ko, lat ni kazat thei ki ka. Nai ta ta tu na. Agang ta ta tu tan zen nai tu ni hai. Kara ra bali so mo example kana nai ku chu ni lat ni. Thau, tei lam khou khang kasam za la tu ne. Mu, wet na kali, hai mo mei ba, ni na ka ni na. Ni lau ni de, nau na, thau tei lam kasam za la tu, tu na ni de ne. Ni, as, sap sa ni, e de ni ni si. Kage nai mei ta nai, kan ko ni ma ko, necktie tan ke, coat suit tan ke. Kage nai mei ta nau na hau so. Ni u tu, kro, kro na lam thai sui kai, na kling sa thai, thai lam ni thai kai ni. Ni ba na nai lam thai kai ni. Anei nunc se nai kai. Amu dan de na Bible sam. Kumei thu anei nau rui na, pui rui na, tumei khat rui na. Kagan ta kata lou mei tuang tan kiu. Tan sui na ta lou mei khou tei. O, nau kai kata zi ne twmei hei. Thay ta the. Kaikhun khou the ni ta. Nang ta puipu nang zian ta lou. Nang nunc ta kadalou nunc the, nang nunc na puipu nunc zian kadalou nunc. Thunna nunc ta nai nunc na pou nunc zian lou nunc. Thunna nunc na pou nai nunc zian sw nunc zian lou nunc. Kanai nai, nai nunc na di. Ai amau ta nzian e twmei kiu, kanei rui na, kapou rui na, kanei, kamau ta kungloumei, kadanloumei ta ni se. Nang hei tithay tu sa tiloumei ni, hei se kamlou tu sa tiloumei, apple tu sa tiloumei, banana, apple tu sa tiloumei, hei ni kapou nai ni sw ding e. Sw bam kanei bo, na kala ke ning ga, na, ni nuh mak ding ki. Hei tu ta ni ding de, ta nimei thau di de, ta ni di de. Kummei tha, ganv tha khat swna, akhatni gian ta raymei khat swna, kamau nunc ta kata swna, kanac nunc ta, katow nunc ta, kadanmei tuang taanv, katow nunc ta kamei nai ni sw nai tei tarina bam ri e. Kamau nunc ni, katow nunc ni tarina bam ri ni. Tan sina tan nunc ni na ri the, tu the, poupey nunc nai. Hei tei kummei na, kamau nunc na, kanac nunc na, katow nunc na, kapou kanei tuang sim rui, tan sui, taloumei hei, kadanloumei tuang taanv hei, o, kamau rui na ta nzian e. Nzian ning the, kala sa na ram ning, kataanv how ding tiki, akang na gay, kuay sa gay na lou ding tiki, atuang sim rui zauc tiki, malis lou tiki, kamlou ding tiki, aphay rui kilou ding tiki, azau kilou ding tiki, nai ning na ni. Si, hei ta nzianmei lian nung si. Hei tei hei kumna nunc tuang e. Kalam na kadanmei rui na, nzian e twmei lian nung the. Taanv sina taanv da, Asei aniu kap khat sw lou the, aniu tuang church khat. Aniu akhat khat kage nai. Nzianmei tuang, kadanmei tuang taanv, aniu taanv kage nai the. Mi nzianmei tuang taanv hei, akai kakhun na, nang khou na, kadanmei tuang taanv hei khou na se. Nang ta, nang rana, nang ta nzian e twmei hei ni lian ni de. Hei hei, self care twna sa mi, karana ta kadanmei twna sa mi. Meic khat ta nzianmei ta kadan ta khat ding la, ki karana kata kadanmei hei, meic baihmei ta kanow kanow ni kadanmei e twna sa ta ni suaimei. Kalam mi thu, karana kapumc gay khang swmei, kaningting gay khang swmei, karana tuang panti sw khanmei, simei, kummei lungning guay ta sw khan kamei, hei tei kakhou kamei ta gay ra ta, kakai kakai kanow kanow ni, lou ra ni ding ni si. Kumna kadanmei ding hei kanow, kumna kanow ni, kakai ta kadanmei ding si. Kummei thu, anei na nunc ni tuang panti sw khanmei ta the, lungning sw khanmei ta the, anei pum gay khang self care lammei ta the. Ningting bu khang nai ta the. Ni katuang ningting ta khang nai tan tan na drama, mi tuang lungning ta khang tan tan na dei ta lung ka stagnant. Dead Sea na sa ni sa dui lungclou tan lou para za ta ma, theimei duipui swan ni so, hei ta ram ke. Nai tuang ningting ni gay tu kha, o, tu nai bu ding ni, how ka tuang se. How e sa tu tan nzian e, kadanmei tuang ni ding la. How sw tha, sw ma ta tiam tiam, pala zan ta ta, nai ti ta, nang tuang, nang rana, nang ta self care sw. Kara, mi hei, nang ta, nang rana nzian e twmei lian. Aeroplane tuang mi tuang ganv khou, kummei tuang emergency pari tu e the. Mi khou tei sa twna, mi baihmei tuang khou rei tu sa twna, instruction ta, nang rana nang tuang khou rei tu, instruction ni, kau khou na, bera pari tu e the, oxygen tiimei tuang mask tu ta kei tu the. Meic rammei twmei baihmei ta nang lou, kadaw swlou rei tu se. Nang rana nang tuang mask swlou rei thu, nang rana kadan rei tu se. Hei tang rui na, meic baihmei tei nang khou tu tei, self care, very important. Tuang ni tu, anei ministry ta hei twna, kumna office ta hei twna, khatni baihmei tuang ta lau ta hei twna, kaganv kanac ta, kanac ta bammei tei that is na, hei tei nuh mak tuang ni. Kara, karana kapumc khang kata kadanmei ni nai ni hei, biblical, Bible rui ram rui na sw ni. Hei kummei tu tha nai, kadanmei nzian e twmei tuang khou hei, aniu self care hei ta thay e. Asei aniu nzian e twmei kiu, phwamling khou kumna, aniu lungcdauh khang nai bo. Mi tuang kandih khou lungc dat twmei nai tuang global twmei nai the, nei tuang taanv nzianmei lungc dat ni global kandih kapumc ta ring la. Global twmei khat nai, local twmei khat nai, kai ni, kai luang, kai kat khun, ai nang ni, local. Aram church tuang global mission nai ding e. Kandih kapumc khou mission hei ding nai na, taklang khat ding khat ni. Local mission ta ni nai de, nai ni na ni. Local tuang khou na global na khat ni try ta la de. Global ta local na tan nu na, kanei nei global and local. Kanei nei mission tuang taanv hei, kadanmei tuang, nzianmei tuang taanv hei taanv hei nai. Katuang the. Mi tuang kanei lou tu ki, sei dau, kana lou hei global mission na ke, local mission. Nai de se. Mission tuang bam sa ki tu ni, global twna sa de. Global twna global le, local twna ki na local twna sa ni. La ka tan nai ni. E kum e sa ni, kadanmei tuang taanv, mission tuang taanv, taanv ni hei. Global tuang taanv, taanv ni the, global mission is there, ka nai ni the. Ki local mission, kanei nei ka za na, local mission. Mi hei nai tu the. Kalam e thu, local tuang mission kan lo na, global na tari thu. Nei tuang punung, nei tuang kalou, nei tuang kakhou na kasi the. Global ka fail na sa. Ni ma ta. Kum e zaeng na sei hei, aniu kadanmei tuang taanv hei, nzianmei tuang taanv hei, kapaeng ka zaeng ni taanv ni the, kani, na bam the, taanv na bam ni the ki ai sei, bu na kadanmei tuang lam khou saloumei thu, local. Twmei khou rui kahow khou na ni, mi tuang lam ba sei salou. Asei aniu, nzian kadanmei tuang taanv hei sa bam kumna, nau le ganv na le, puipu le na kakhou, kapou kanei, kathun kamau, kakhou, nzianmei kadanmei tuang taanv, taanv the mi hei, aniu tabui, local family mission ni ne. Heikumna aniu pumling khat swna seiloumei tuang ganv khou hei, aniu kumna lou ni na. Aniu pumlingmei members na ni the. Na gei bam ni ra kum si, ram church bam ni de. Guang gei ni de. Tat ta mei na bam bam si guang mei ra gei ni de. Mi khou hei aniu local tuang mission khou tabui, aniu zauc kani nso twmei ni nthukmei the. Nang phay pa diloumei tuang bam ta, aniu tuang mission swmei ganv khou hei, nai phay pa ta dingna dina bammei tuang bam hei nthukmei he twna sa. Nai diloumei tuang bam mei, nai hei pun na ni na ni. Ata how tu nang ta ni how tu na ka bam tu. Kumei thu nai ding bammei tuang bam hei, mi hei local mission, mi hei nthuk liangmei di the. Solution twmei kiu, khatni problem tuang solution naimei kiu, mi khou rui khou ni the, solution naimei kiu, sei local rui na kahow ni na the. Kum local khou tu tuang na rei tuang issues ke. Nang panty khou tuang issues nai tuang. Anei na tuang tabui tuang issues nai tuang. Kaipu tuang, nang kaipu tuang, nang kaipui tuang, tabui tuang problem nai tuang. Mi tuang issues nai. Pou le nai. Mi tuang kap tu nang gaymei simei issues nai tuang. Mi tei solution. Phungc kang khan de address nai mi tuang si. Aram mei kai nunc khou, niu, tat tei tha, zauc tei tha, tabui nai bo twmei ta nang ai thay ni tu. Now kau na bam, na rei the, tam ni na rei the, nai bammei, issues kandih, issues ding the. Lungh ryanrana lungc bammei na, Bible sa ding the. How na how le ki Levi meipu le, amu tu, lay na ka na sa ding se. Bible sa mei the. How tu how de ta. Thay makmei ta ka de tuang. Ki lay na ka na se. Adan na ta. Nkhavlou ni mak ta. Gay ta, gay talou ni mak ta. Mi khou ta. Mi khou ta ta lou ni. Mi hei the lou khou ni ta. Aniu tuang local condition khou, local tuang situation khou ta, kummei ryanramei thow nai bam bo twmei hei aniu zauc key nina de tw tuang se. Aniu khou nzianmei nunc, nzianmei naimei nunc sw zun khou hei, kapaeng kana khang kapaeng kuang ma sw mak ge. Nang kai, nang kai luang, nang kai khun, akai, arammei church, Emmanuel Baptist Church ni ta kani de. Khou kummei tuang lulung khou, arammei kai khun lulung lung kai bo twmei hei number one priority tini tuang. Bumaengmei thu katuang karit thu sa bam de ni kura. Baihmei ge kazuang khou tuang bumaeng ni sa, ni bumaeng ni sa bam. Kumna Bible tuang instruction kha lana, nang tuang kai khun ni ta, ni tei zauclou rey ni tu si, Bible rui sa. Arammei church members tei zauclou rey ni. Arammei church kai khun khou kai sa na bam ni tu tan. Arammei church kai khun member tuang kai tei zauclou rey ni tu si. End of that. Nung khou na ge ni. Swlou rey ni. Relief tuang taanv ta, baihmei tirou sam ki de, tini hei ge nai the, kummei ki tuang, arammei church kai khun khou naimei members ni khou ta hei ge naimei tuang relief hei tiilou tang the na. Women fellowship ni bri tho, men society ni bri tho, leaders ni bri tho, pastor, deacon ni bri tho, youth ni bri tho, Sunday school ni bri tho. Kumna Sunday school, arammei church khou mission khou se kumna taanv khou kumna lou nuhmei ni. Kapaeng thang tareymei tei kumna, kalung khou tabui phou nai bam bo, kage naimei thow nai bam bo twmei tei aniu zauc keymei hei, reymei tuang step nei tiiloumei tuang bam na ni. Nei phay bangc nai bammei tuang kandihmei reymei tuang step na, akai kakhun ha. Arammei church hei, arammei church ruina, deacon ruina, tat khou na tuang step hei gan khou, tuang hei ta san. Hei kummei tu e tho, arammei tuang church members nunc khou hei, thow kai, alau thow, sabuan thow, kage nai bam bo katanloumei na, twmei hei thow mi di the. Thow admission khang asei kummei kage nai bam ni zauc key ni se. De hei nu dai. Ei the katanmei twmei kiu, akhat khat ta kai khun kana sana ni asei kai khun kana di the. Church khat di the. Kummei tu ta arammei church kai khun khou asei kum ni zauc nimei hei, nang ai rui ta nimei hei, thow kai na ta, thow kai ta admission khang syan na bam bo, kumna bam bo twna zauc ni di ne. Kumna hei kai nai kai na ruina, so admission sw chatloumei ni, school fees lou. Mi tei aniu ruina, ta nimei tuang reymei tuang step e. Kapaeng tei kha de khou, yes, gay the. Tan bammei khou thu reymei thu, arammei church kai khun lung khou thow, ryanra bam bo, children, child education, sponsorship hei kage nai bammei tei ni zauc key. Arammei tuang church kai khun khou thow medical facilities, ryanrana swna ni nang nana bam nai bam mi khang tei nai, kage naimei ngammei lung khou tiiloumei ta the. Kai sa, thow kai kage nai bam bo twmei tei nai zauc na, mi khang tei women fellowship ni the, men ni the, children ni the, arammei church khou guayna kariu lana, o, sei kum thu, mi kai tei how kum bam the ne. Kumna aniu how thu nang ding the ki, suai ding the, kalou thu ro bam le. Ni aniu Levi mei pu kum ding the, amu khat ta lay tu ta kamei kum ding the, Samarian pu ta kei na pa ta. Hei kum guang ka ding the, kumna sei thu hei tu nuh ma ding the. Ai, aniu rui swlou ni the twna sw ni tuang ni. Hei kai ta kai khou na bam ding the ne. Tin ni mei ding the ne, dan ni mei ding the ne, kummei thu, arammei church na, tu kha pakhat pakhat tu kai bam na collect ra, tuang da la ka sam kai ta, kung ha ni tuang ne tuang e. Hei kumna, talou kha, kage naimei kai khun, twmei hei aniu asei katanmei, nzian e twmei kiu, katanloumei rui lian the, na sa bam na ta, asei local tuang mission. Nang tuang kaikhun kai kaikhun rammei tuang church twna akhat khat tan zian o twna Bible rui sana bammei ta, mi khou rui aniu kahow khang e twmei hei salou ni the. Sei kum thu, mbuna aniu local tuang mission ni mbuna taanc khou, kumna global mission ni mbuna mak khe taanc ni, taanc suina taanc khou tiki thu, nang daeng khou bammei, nang phay khou pang khou nai bammei ta, amu mak laki mi hei thuk e twna aniu ngammei lungc khou ni mission nunc hei mbuna taanc ni khou twmei hei salou ni the. Mi tuang taanv aniu taanc ni tei the. Sa kam kumna, khat khat tan zian o twna samei ta, lungc ryanra ta how lou lana, nang mi khang ta katatlou mak ge tei, zianlou mak ge tei, talou mak ge tei, guang tak mak khe. Nang khou suaimei nai the, guang tak makmei pey nai, phowmei nai the, kapaeng kuang ta sw mak khe. Kabang bi khou la, kapat khou la, gaymei tei, nzianmei tei aniu lungc dat e samei tei, nowpu kanei kak khou aniu lungc dat khou twmei salou ni e. Kadanmei tuang taanv hei mbuna taanc khou, kumhmei nai mak sini ning sumei mak sw talou rui khou ni, ani ni hingpui na ni, ganv ni ta ni ni de, ni mei na de, na ni kumna sa ni, na ni kumna de nai, ning sumei tu za kadanmei tuang taanc na tu, pou nunc khatni, mei nunc na, na nunc na, pui pu nunc khatni, ning sumei ta tu za, taanc taanc ni ta salou gay mak khe. Pou nunc ni, pui pu nunc ni, kanac ta, katow ta, kamang ta, kalung puang rui na, kamei ningmei swlou mak ta, kalung puang rui na, nzian tanmei, kadan tanmei tuang kalung tei lwm o twna Bible sa the. Aniu nzianna kadan lung ni de, kan tina khou, twmei Bible tu lat the. Mi kumna lung e twmei hei, nang hei Christian e twmei hei, aziap e twmei hei meic nunc rui thay ni twmei Bible rui sana bam na sei hei kaganv, asaekc lou lana, nzianmei, kadanmei rui na nzianmei hei lian e na hui twmei tuang khou, kalam asaekc salou bi tuang the, aniu Ravguangc sin